Deputadu iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál kestiona kompañia balun ne'ebé hasai traballadór sem liuhusi investigasaun. Primeiru, sira-ne'e hanesan funsionáriu kontratadu. Só que iha ida, funsionáriu kontratadu durante 13 anos. 13 anos to'o de'it agora. Sira balun foin kontratu, na'in 10 foin kontratu, hasai fali entre na'in 10, hasai na'in haat, na'in neen hela. Ne'e mós sira hakarak husu avaliasaun saida mak iha para ami be foin tama ne'e, na'in neen hela, ami na'in haat hasai. Ne'e primeiru. Segundu, hasai tan mós ema ida ke servisu ne'ebá durante 13 anos, entaun 13 tahun, ne'e mós hasai hotu. Loos, bele iha kesalahan. Mas kuandu kesalahan iha, atau erru ruma iha, atau dezempeñu la di'ak, entaun ne'e tenke iha avaliasaun, mas to'o agora seidauk iha avaliasaun. Terseiru, kuandu atu halo avaliasaun ne'ebé nia ladún di'ak, labele to'o 13 anos. Entaun, atu hasai ne'e tenke melalui, entaun através de uma investigasaun para haree tuir nia kesalahan ne'e to'o iha ne'ebé. Ida-ne'e mak loloos halo. Mas ida-ne'e la halo. Ida-ne'e la halo. Iha ne'e ami nota katak balun hela, balun sai, balun servisu antigu. Señora ida servisu tinan 5. Ne'e mós hasai hotu. Ema be kaer iha sistema. Ne'e mós hasai hotu signifika ke iha diskriminasaun ruma iha ne'ebá. I kuandu diskriminasaun iha, ne'e quer dizer ke iha abuzu de podér. Kuandu abuzu de podér, ne'e krime. Akontese iha instituisaun ne'ebé? Iha Diresaun Nasionál de Transportes Terrestres. Mas la'ós ema be diretór ne'e mak halo. Ne'e desizaun ne'e sai fali husi be diretór jerál, señór Dionísio Araújo. Razaun ne'ebé hasai sira-ne'e karik iha? Seidauk iha razaun ida, hasai de'it. I horiseik ha'u husu ba señór ministru Fidelis Magalhães investiga, ha'u hakarak hatene rezultadu ne'e to'o iha ne'ebé.